Dèní rø dú we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 15 tut 11 ciq kèní 32 ciq vdòng taq kèní íe. Vsvng tiq gǿ nø angcè ní pè daqe. Nòngtø̀m pèí angpè svng, Vpèá, nà caqshøprì ngà pvt vdu dv́ngte nø ngà svng nàwálà ngà, v̄lòe. Wervt angpèí angní nv̀m svng caqshøp vwálàòe. Angò rì shvngbe dvbéá mà mèpvng, wemóng taq dvkø̀ wv̀ngrø̀m vtit ráì nø ang nø dvshàlv́m vhø̄mòe. Wekvt ang diá mì nø wemóng bàshà tiq gǿ yv́ng v̀lá mì. Wepèí nø ang rvmáhv́ngrì taq ang svng waqrìm dvzv̄r ròe. Waqrìí á mò we vnòcèrì v́m mvyǿ høq svríshì nìgø ang svng kagǿí gø màshvá mò. V́m mvtǿmshì høq v́m lú nò ke ngà nø yayv́ngø shvríshø̀ng weí shìlv́m dv́nshø̀nge. Ngà búng nø Vpè yv́ng svng lòngvm nø ang svng, Vpèá, muqlàng svng gø, nà svng gø ngàí vléng bǿngà. Akvt kèní kukaq nvcè gø vl màpǿngá mà, nà lv̀ng svng tiq gǿ dø ègv̀là wv̀ng nø v̄llv́m íe wae. Wervt ang búngá mì nø angpè yv́ng svng lòá mì. Angpèí nø ang lò ráì we vrúm yv́ng kèní yv̀ng bǿà chv́ng ang svng mvré lúngà nø vjerá mì weí ang lúngjv̀ng yv́ng mvguqshì nø ang svng vbùòe. Wekvt angcè pèí angpè svng, Vpèá, muqlàng svng gø, nà svng gø ngàí vléng bǿngà. Akvt kèní kukaq nvcè gø vl màpǿngá mà, v̄lòe. Bòbò bóy belaq yv̀nggóng vpǿ vtv̀ng dòng èlá vtnøng nø ang svng dègwà vtnøng. Ang wūr taq gø wūr dvchøp mí dèchøpnøng nø, ang hí taq gø hí shvnvm dèdønnøng. Vrá núngwàcè shùgò gø èshø̀lvtnøng nø èshvtnøng. Wekvt v́m aqì nø dvbùí pàwálv́m wani ngàcè yapè nø shìá mì we zun lúngì, vmá ngá mì we vrá yv̀ng bǿshà, v̄lòe. Wervt nø angmaqí dvbù bóy wàòe. Wervt tø taq lvtpè nø rvmáhv́ngø vl we lò ráì nø chø̀m shvnvng tuq ráì dvgvp vsìngkà nvng vzǿlv̄m we shaq tá bǿà nø ang vshuq tiq gǿ goò nø kapà bøná mì wà røt nòe. Vshuq pèí ang svng, nvnvm pè vtv́ng ráì, ang pàmvrà tuq ráì rvt nø, nvpèí núngwàcè shùgò gø shvt bǿà, v̄lòe. Weyv́ng kèní vlat pè shv̀mná rí nø chø̀m vdòng svng gø góng mvtá rvt, angpè búng daqì nø ang svng lè nòe. Iwe angí angpè svng, èyv̀ngò, yadv́ng nø ngàí nà svng dvzø̀m nø nà dvkv́mkà tiqkà svng gø kadvgvp gø màléngò. Wedø ínìgø ngà rv̀mnv̀ngrì nvng dvbùlv́m dvpvt dv̀ngchè tiqgòcè gø nàí ngà svng mèzǿngà. Ínìgø nà caqshøprì nø gúngnv̄m mèlá taq dvbé bǿà we nvcè yapè vtv́ng ráì nìnø nàí ang dvpvt rá núngwàcè shùgò gø èshvtnaòe, v̄lòe. Inìgø nà caqshøprì nø gúngnv̄m mèlá taq dvbé bǿà we nvcè yapè vtv́ng ráì nìnø nàí ang dvpvt rá núngwàcè shùgò gø èshvtnaòe, v̄lòe. Angpèí ang svng v̄lòe nø, vcèá, nà nø kadvgvp gø ngà nvng tiqdø v̄lshìe. Ngàò v̄l dv́ngte gø nàò wa èíāe. Iwe nvnvm yapè nø shìá mì we zun lúngì, vmá ngá mì we vrá yv̀ng bǿshà rvt nø nøngmaq shvtshaq wa dvbùì lòng nø vdu we íe, v̄lòe. Gvray mòngkà tāshì bǿshà we nv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl lòng laq tuq daq.